Kesah ke utan ngerunut guso, guso di batu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar, Mang Cek Bicek? Apo kabar, Mang Cek Bicek? Pagi lagi sami kulo, yen ayun ngajarke bebaso Palembang. Kulo maleni lagi kelap genti betaken. Wenten tigo yang sudah kito pelajari kemaren tu samo Cek Ayu, Cek Yanti. Yang pertamo sinten, yang keduo di pundi, yang ketigo itu mak pundi, ya. Nah, selesainyo Mang Cek Bicek, sebenernyo Mang Cek Bicek, kelap genti betaken niku wenten sekawan macem. Wenten sekawan macem. Yang pertamo, kelap genti betaken nunjukken bendo atawa nunjukken wong, ya. Napi saos yang kelap genti, kata genti bertanya menunjukkan orang atau menunjukkan benda. Yang pertamo itu sinten atau siapo, ya. Siapo? Contohnyo sudah kemaren, sinten nami niko, siapa nama kamu, nami kulo Cek Ia, nama saya Cek Ia. Yang keduo, pacak atau angsal kito namelke ngunoke kelap napi. Ya, napi itu retinyo apo, ya. Napi dio niku, apo dio itu. Ya. Napi niku atau apa itu. Jadi, kalau ado pertanyaan itu langsung dijawab jugo niku, ya. Napi niku, apo itu. Misalnyo saos kito jingok, wenten bendo, nggih. Pena, napi buku, ya. Napi dio niku, apo itu. Niku buku, niku pena, niku kursi, nggih. Itu duo, ado napi, ado sinten. Angsal jugo nakenke pundi. Pundi itu mana? Atau yen pundi, yang mana? Yen pundi sema niko, yang mana istrimu, misalnyo mau nanya. Yen pundi rencang niko, yang mana temanmu? Rencang kulo yen niki, misalnyo, kawan saya yang ini, atau sema kulo yen niki. Jadi, dadosnyo Mang Cek Bicek, kelap genti betaken yang pertamo niku nakenke bendo atawa nakenke wong. Jadi, yen angsal kito gunoke sinten, napi, yen pundi, atawa pundi. Yang nomor kaleh, kelap genti betaken nunjukken waktu. Ya, nunjukken waktu. Contohnyo, napi, bilo, kito makeke atau ngunoke bilo, kito ngunoke kapan, nah, napi-napi, ya. Kapan atau bilo, ya. Bilo niko rawu, kapan, atau jugo angsal kapan, kapan niko rawu, kapan kamu datang ke ngeriki, bilo niko rawu ke ngeriki, atau kapan niko rawu ke ngeriki, kapan kamu datang ke sini. Pas angsal dijawab, kulo rawu ke ngeriko dinten Jumat, misalnyo, saya datang ke sana hari Jumat. Jadi yang keduo niki kelap genti betaken, tapi nakenke waktu. Nah, niku saos Mang Cek Bicek. Dadosnyo kito angsal duo macem kelap genti betaken. Yang pertamo niku nakenke wong atawa bendo, yang keduo nakenke waktu. Nggih, niku saos. Terima kasih Mang Cek Bicek. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkila kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso. Kulo yen ayun ngajari niko.